चौदा मेटना गोंदी तीने परडे मेटना संदीबा, जंगोना जगाबा। चौदा मेटना गोंदी तीने परडे मेटना संदीबा, जंगोना जगाबा। सोने ता महल ताना खोरो ता दरवाजा, मोती ना मंडोपे तोरू ने हीराबा। सोने ता महल ताना खोरो ता दरवाजा, मोती ना मंडोपे तोरू ने हीराबा। मा बेई मन मारे भुयारी ते जगावा, मा बेई मन मारे भुयारी ते जगावा। चौदा मेटना गोंदी तीने परडे मेटना संदीबा, जंगोना जगाबा। चौदा मेटना गोंदी तीने परडे मेटना संदीबा। जय सेवा, जय जंगु, जय लिंगु, जय पेरसापेन। नेंडु मम्मटु तेलंगाना राष्ट्रम नगा तेलंगाना मुख्यमंत्री सीएम केसीआर तुन भेट मायवल आता। अहने तेलंगाना राष्ट्रम नरु आर्थिक शाखा मंत्री अहने वैद्य शाखा मंत्री हरीश रावुन तोड़सो भेट मायवल आता कि नेंडु मावा राजगोंड सेवा समिति आध्वर्यमने गौरव अध्यक्षुडु कोरेंगा दौलतराव मुकासी, अहने राजगोंड सेवा समिति राष्ट्र प्रधान कार्यदर्शी मंगम विश्वमराव नन्ना भेट मासी नेंडु गोंडी धर्म कोयपुनेम मावा सेपरेट रिलिजन कोड पहल इंजरे अगा विनति पत्रम सीवल आता। अहने मावा जंगो लिंगो दीक्षाता लासी जमगांव जैनूर मंडल कुमरम भीम जिल्ला तगा अनि कपलई तगा मावा पूजा जरगंता पूसना, तान लासी सेपरेट माकु सौकर्यालकु रोडु निधुलकु केटाइंचना इंजरे अगा वेहवल आता। अहने सेपरेट जीओ 3 तुन चट्टम कियाना इंजरे गिरे वेहवल आता। अहने मावा बदल इत्तेके भैरम देव मंता महादेव, तान गिरे डेवलप कियन लासी, आलयम डेवलप कियन लासी गिरे निधुलु केटाइंचना इंजरे गिरे वेहवल आता। नेंडु सेपरेट डीएससी गिरे इराना इंजरे कोरन कीवल आता, अहने मावा व्यवसाय अभिवृद्धि लासी सेपरेट प्रोजेक्टकु कियाना इंजरे गिरे, अहने मल्ला विद्या वैद्य सौकर्यालक सले नेंडु, तान लासी गिरे केसीआर तोड़सो भेट मासी वड़कवल आता। जय सेवा। अहने पोडु भूमुलकुन पट्टान सियाना इंजरे गिरे सीएम केसीआर तोड़सो वेहवल आता। नेंडु विद्या वैद्य सौकर्यालकु, जीओ नंबर 3 तुन चट्टम कियाना, अहने पोडु भूमुलकुन पट्टालकु सियाना, नेंडु वैद्य सौकर्यालु इत्तेके पिरगालुं वातेके वेल्ले परेशान आंतेर, रोड सौकर्यम मनो, अदेन लासी सेपरेट निधुलु केटाइंचना इंजरे ई संदर्भंगा वेहवल। नेंडु मावा रायताड़ जंगो ताना आशीर्वादने, नेंडु दीक्षाता आशीर्वादने, मावा गोंदिता रायताड़ आशीर्वादने नेंडु मावा तेलंगाना राष्ट्रम नगा मुख्यमंत्रीन भेट कीस्ता नेंडु मावा पेरसापेन, नेंडु इचोर डगुर आशीर्वाद सीता माकु जंगुबाई, तानकु वेल्ले वेल्ले धन्यवाद वेस्सर मंतोम। नेंडु राजधानीत हैदराबाद रोपो मा फाइनेंस मिनिस्टर हरीश रावुन भेट मातोम, मा आदिवासी प्रॉब्लम्स वेहतोम, अहने मल्ला मुख्यमंत्रीन तोड़ो माकुम इदु मा सदलपुर भैरम देव महादेवना गुड़ी कसे माता, तांकु निधुल मंजूर कियाना अनि बेरन कुनो धर्म कोड मा अलग कॉलम सियाना इंजेके अहने पट्टा, पट्टा हक मंता हर को पट्टा, पोक्त पट्टा सियाना इंजेके अहने मल्ला बेरन कुनो शिक्षण तुन आदिवासी पजा मंतेर, तान साटी पट्टा वेनी सियाना, कई कई मा आदिवासी रांचो समक्षम मंतांग, नेंडु जंगुबाई ना आशीर्वादने नेंड माकुम खेड़े तालिगे राज्यना तची मुख्यमंत्री रोहन संजय मग समक्षम वेहतोम, तान साटी। जय सेवा, जय गोंडवाना, जय कृषि। जय सेवा। इनके मम्मटो मावरु राजगोंड सेवा समिति राष्ट्र गौरव अध्यक्षुलु पेंदु मत कोरेंगा दौलतराव मुकासी, नन्ना मंगम विश्वमराव, जंगुबाई चैनल, नेंडु तेलंगाना मुख्यमंत्री कल्वकुंट्ला चंद्रशेखर इत्तेके केसीआर उन भेट मायने संजर मंतोम। मावा ट्राइबल इश्यूज बावैते मंतांग, अवकुन पोरो वड़कन लासी, नेंडु जंगो लिंगो दीक्षा, नेंडु 10,000 वाटसेर मंतेर, तान लासी जमगांव तगा अनि कपलई तगा सेपरेट फंड सियाना इंजरे, अहने मावा गोंडी धर्मता सेपरेट रिलिजन कोड पहल इंजरे, असेंबली तगा उंदी चट्टम कियाना, अहने मावा जीओ नंबर 3 सोडिता, तानकु मल्ला पूना चट्टम कियाना इंजरे, अहने सेपरेट यूनिवर्सिटी आदिलाबाद नगा कियाना, अहने सेपरेट डीएससी दोसाना इंजरे, अहने एग्रीकल्चर लासी सेपरेट प्रोजेक्टकु कियाना इंजरे, अहने मावा गोंडी भाषातुन अभिवृद्धि कियाना लासी सेपरेट बोर्ड कियाना, अहने राज्यांगम नगा मावा भाषातुनु चेर्चसाना इंजरे, अहने बदल इत्तेके उंडे मावा सदलपुरता भैरम देव महादेव मंता मंदिर, वेल्ले पड़ाना मंता मावुर कोरेंगा मोकसलिरा। तान लासी सेपरेट डेवलप कियाना लासी निधुलु केटाइंचना इंजरे नेंडु मम्मटु संजर मंतोम।